Ya. Dapat ya. Mana? Mana dia? Situ lah, baik tu lah, baik tu. Itulah. Tarik terus, tarik. Hah? Anu lot kasur? Dinding. Dalam. Nda bang bro kam nyoting na. Dang nyoting. Bang Arok yo, Bang Arok nuna, bilang kam goyang lagi ni. Jonjong, jonjong. Bang Arok kam meyuka tundari bilangnya na. Sana, sana. Masa? Udah, udah, udah. Keno. Keno apa?